هاتیمەو جارێ تر قالیچەی ئاسمانیمان لە شار خانەقین داوەزیاس. هەرچەن بمینیدن، ئەگەر ئیسە قالیچەی ئاسمانی یا بساط ڕیح بیاشتم وە ڕاسی، چم هە لەو شارە دانیشم. لەو کونجە شوونە دانیشم. ئمڕوو باسی توان بکەیمن، کاک فرێدون، داڵک حسێن، باس ئی شارە بکەیمن. ئی شارە چە ئەڕای عراق، کە شارێگە لە شارەیل عراق وە تایبەت کوردی، چە ئەڕای عراق پێشکەش کرد یا چە تەقدیم کرد، چ نەموذەجی تەقدیم کرد لە شەخسیاتی، لە کاروباری. ئیمە باس مەسفا کردیمن، ئەو جار باس مەدرەسەی خانەقین کردیمن. ئەی مەدرەسەی لە چوی دانریا؟ ئیمە واقعاً تاگە جەنابت باس نەکردید، کاک فرێدون، نەزانسیم ئەڕا چوین لە بەین شارەیل عراق گشتی دومین شار لە عراق مەدرەسە تێ یا خانەقین ئەڕا. وەوە زانستیمن چوی کە بوونی مەسفاوە، ئینگلیز دەورە دانیشت، تواسن اهتمامی بەنە ئی شارە مەدرەسەتی واز بی. وەلی ملەت ئی شارە استغلال ئی فرسە کرد. باوەڕ بکە لە گشت شوونی مەدرەسە نریا، لە شوون خانەقینیش. وەلی دونیدن شمارەی مثقفینیان یا شمارەی خوەنەواریان کەمە. اهتمام نیانە خوەنستن. وەلی خانەقین، ئی شار بویچگە، فرە اهتمام دا دەور خوەنستن و مەدرەسە و ثقافە و هونەر و ئی چشتەیلە فرە ناو خانەقین دیمن. بەڵێ. ئەساس گشت شارێک بتوانێت تەقەدم بکەێت و بچوو وەرەو نوا و هەن، ئەهەم لە گشتی چشتی مهمتر ئەوەسە ناحیە اقتصادیەگەیە. خۆ. یعنی ئەر اقتصاد مەردمەگە خاس بوو، ئەتیادی چە تماشای کەیاسە دەوڵەمەنە. مناڵەیلەگەی خاسن کە و خەیانە مەدرەسە و کائن کەن و شەهادە و دەگانە، خصوص ئیسە ئی زەمانە د معلم خصوصی رای گرێگ و مدرس گرێگ و هن کە وە کلیە خوەنێ فەدیرێگ. ئەوەک فەقیرە نێرێ. تماشای ئیسە ئیمە لە شارە رێ کەین، تماشای شابێگە، کوڕ جاڵ جوانێگە، کلینکس فروشێ. یا پەڕوو فروشی لە ئی ئەنە. نێتوێنیم مناڵان اهتمام بچە دەور مەدرەسە و علم و تەتەوەر، یانی نێتوێنی. نێتوێنن، یانە، یانە ئەو حایرە وە مەعیشەتیان. معیشەتە. بالنسبە ڕا خانەقین، مە باس کردیم، وتیمن وڵاتەگە وڵاتێک بوی، مەردمەگەی تێر بوین. یعنی، مەدەی مەشاریع لەتی کریا، مەشاریع نەفتەگە کاک فرێدون، توام بوەخش دەمە ناو قسەدا. لێرە توام مناقەشە ئی کارە وەلدا بکەم. خانەقین گشتی تێر نەوین. یەک فئە ئەوەگ لە مەسفە کار کرد. ئاخو مە وا نەویشم، یعنی، بەڵێ. ئاخر، یەک تەئثیر دیرێ. ئاخر دونی بەقیە خەڵق ئەی شارە فرە فەقیر بوون. ئاخر زانیشە، گشتیان خوەی تەمام. مە خەڵق ئاوایەگان هە فەقیر بوون. هە تا فەقیر ئاخر. بوو. مە ئاوای حساب کرد. بەینەما لەو ئاوایلیشە دەرچین، نیشتنە مەدرەسە و دەرچین. عەبقەریە دەرچین. خۆ. ئاخر زانیش بەڵێ. و هە خوەی ئەساسەگەی لەورەو نریا. ئیمە وتیم مەسەلەن ئەوەڵ مەدرەسە لە خانەقین لە عالیاوە نریا. فوەختی تو ئەوەڵ مەدرەسە لە شاری کریەک، یعنی، هەتا مناڵ ئاوایەگەیش تێن خوەنستن. یعنی، ئیمە خاڵوەیلم ماڵیان لە ئاوای ئەحمەد تاهر بی، لە سرەمەری چین لە عالیاوە خوەنین. بەڵێ. وە پا چگن. ئا. مەسافەیگیشە، خوە زانی لە بەڵێ، من خۆم لە میەخاسە چیم تا لە مبارەک خوەنستم، سەفیە. زان، ئا. یعنی، هەن داشتن، یعنی، نوعێک بیشیمن ئاگاداری داشتن، وەعی داشتن. ئا. وتن مەدرەسە نەتیجە دیرێک. ڕا خۆی بیلا بخوەنێ و بیلا ئەن بکەێ. مە باس ئی کارە کەم. ئا. لەێ بێ ئێ فەلاحیە بیشیمن، لەێ بێ ئێ فەقیریە، چون ئی فکرە وە مەدرەسە کرد. ئێسە فەلاحەگە دی خۆی قەرەب وەزعێ فەقیرە. تماشا کەی مەسەلەن ئەو مەردمەگە مەسەلەن هان هەن ئموریان دەوڵەمەنن، کار کەن یا چن کەن. وت بەڵکە کوڕە منیش بچم نیشگە کارەو. خاس. یعنی خۆ ئیمە باس کەیم، وتیمن ئقتاع بی ئەو زەمانە و فەلاحەگە ورسگ بی. ئا. یا هەم ورسگ بی، هەم کەلپەلی شر بی، ئا. هەم ناو ماڵە هیچ نیاشت، بەدبەخت بی. چی دەنا مەسەلەن کە ئەو زەمانە، حەتا ئەو زەمانە وەختی دینە موەزەفە لە دایرە کار کەێ، گشتی وتنە پێ ئەفەندی، گشتی ژنی کردن، ئەلقابە تەقدیر و هەندێ ڕاوردن. تەقدیرێ کردن. ئەوەگ لە نەفت کار کرد، ئەوەگ لە ناو شار، مەسەلەن لە سەرای کار کردن، لە دەوار کار کردن، لە شەرتە بی. یانە دینیان، فە ئەوەیشە فرە بی لە لیان وت بیلا منیش کوڕم، بلا من عەزاو بکیشم بەس کوڕم بڕەسنم. فە ئەیە بی خانەقین لە گشتی زیاتر لە نومت ناحیە اقتصادیان، فە وانەگ لە نەفت کار کردن، کار کردن، ئموریان خاس بی. وانە ناو شار، خوەی چشت اتصال وە چشت دری. سە مەسەلەن وەختی دنیا کار کەی معاشی دری، معاشەیە نە ثابتە. مەسرەفیشی کەی، مەسرەفیش کەی. ئیسە تو وەختی مەسەلەن پویل فرە دیری، یا پویل راتبی دیری، چو بکەی، غەیر چی، چی لە بازار سینید. وەزع استقرار وەخت دیگە. بازارەگەیش چە وەپی تێ؟ بازارەگەیش خێر بووگە پیەو. دکاندارەگە کار کەێ، بەقاڵەگە کار کەێ، قەساوەگە کار کەێ، ئەوانە حەماڵ و هنن کار کەن، گشتی کار وە یەکەو بەڕەبتە. تو وەخت ئمکانیە نیاشتوید، یانە بەس ئەو شارەگ ئمکانیە لێ نەتنەو، حتا ئەوانەگ هانە تێ گشتی لە ورچی مردنە، یعنی. بەڵێ. کاک فرێدون، چەند ساڵ عەمرت بی لە خانەقین دەرچی؟ مە؟ بەڵێ. 6 ساڵ لەوە، 7 ساڵ، 6 ساڵ، 7 ساڵ. 6 ساڵ، 7 ساڵ. یعنی لە خانەقین جزی ها فکرت ئەو وەختە؟ یعنی ها فکرت لە وەخت 6 ساڵان بیدن لە خانەقین؟ ئا، مناڵی ها فکر، حتا ناو هاوسایانمان ها فکر. ها فکرت. خاس کاک فرێدون، شار خانەقین چە بی؟ بێخەی لە ئیسە وەتیمن کرندی، وەتیمن سینەماگە، وەتیمن تاریکە بازار، باوەڕ کە وە ئەخیریش لە زیۆ نییە. چەسە، چە بی بێخە ئیە جادە چی؟ خانەقین مە ها فکرم وەخت مەزرعە نیشتن تا وتن ماڵ تازە بنایە کەن. ئا. مناڵ بیم ژنەفتیمن لە باوەڕ ئا، ئەکید خو، من بە. ئا، یعنی، بەس شارەگە شار منەظەمی بی، مرتبە. تا ئیسە جسرەگە دیریگ، جسر سەوزەگەیش دیری بنیمە، جسر سەوز مەردم یە زانن یە کی کردەسێ، جسر، بەڵێ، سەوز. ئەنە حەق و باسی بایەسە بکەیەوە. ئا. کی کردە یە؟ ئینگلیز وەختی نییە لە خانەقین بوین. ئا. ئەڕا هاتوچویان وتن نەوە مەتەو بان ئەو جسرەگە بان قورسە و ئینا دەبابات و چیش داشتن. پەیا کردنە ئەڕا خاتر خوەیان و بان، بان و بچن. باوەڕ بکەم، ئا، کاک فرێدون، ئینگلیز کردێ. یە دویا ئەوە بزان وەخت ئینگلیز کردنەسێ و من خۆمیش مناڵ خانەقینم. چەند جار چیمە سەخنێ نەیمەسێ. وەرجە چوار پەنج مانگ من و ماموستا نەهاد حسێن خەیات، هەزاران سڵام ئەڕێ لێرە و، ئەوی بردەم ئەڕێ بان جسرە سەوزێ. نەیدە. ئا، نەیمە، خانەقینی دی وە جسر ڕاسی سەوز نەیمەسێ. نەیدە. وە ڕاسی نەیمەسێ. ماموستا نەهاد بردەمەو ڕێ ئەوە بۆ تا جسرە سەوزە نیشان بێ. ئا. وە بانە چیمن و دی لە شوون ماموستا نەهادی دو جار تر هەم دامە سەبانە دیمە ئا. ئەوە. ئینجا ئەی بەڵێ. جسر چیە بی متحرکە لە جسر، نا، نا، هەم متحرک نییە. ثابتە؟ جسر ئاسنێگە، حەدیدە. ئا، ئاسن کە چی جسر سەرافیە. ئا، جسر سەرافیە. بەس خۆ تەبعەن ئاوەگە تەنگ، لەورەو تەنگە. یعنی هەر یەکەنە قەوسێگە کردنەسێ جسر عسکریە. ئەوان، یان حساب خویان کردنە گچیش تێ وان. مثلا، احتمال جسر قدیمەگە، دێ ناوخانە قەوسە هەوە یە جسرە، جسر کوانەگە بی قدیمە، سێ، سێ، شەش، سێ. فە وان سلاح داشتن، سیارە داشتن، جیش بی، جیش بریتانی بی. بەڵێ. فە حتی وتم وەختی هجوم کردنە بان ئێران، لە خانەقین و چینە ڕا ئێران. لەم کردە دسی شوون تری شەو چگن، ئێ وابی. ما، بەڵێ، تاوکە، فەرموو. فەیە، یعنی ناحیە اقتصادی حتی لە ئێران نەکردن. مەسفەی عەبەدان. مەسفەی عەبەدان ئەو وەختە گەورەترین مەسفە بی لە شەرق ئەوسەت گشتێ، ئەو وەختە. ڕا خاتر خویان، ڕا خاتر جێشەگەیان، خۆ حتماً، ئەکید. خوی دەسی چی شوون مەسفە گەورا کریا. یەکی لە عەبەدان، یەکی لە عەدەن، لە یەمەن. یەمەن نییە، یەمەن جنوبی لە عەدەن، و یەکیش مەسفە لوەن. یە گشتێ تا، هەم ڕا خاتر خویانیش. ئەکید، مخەتەتە ڕایان، ئەکید. فە ئە کارەگە لێ وابی. بەڵێ. فە جسرە کردنێ، بەس وەختێ انسحاب کرد، بریتانیان کرد، وتی، هینی مێ ڕا خانەقین دی نەچەکانن. هەم بەس نەچەکانێ بۆ نێ. و هەسێ تاسێت، خدا کاک فرێدون، کاک فرێدون، تاگە فکرمان تیە مناڵی لە خانەقین، وەختی چی لە ناو شار، ئوف. حتمە ئیسە داڵک حسێن، توێنی تەخەیل ئێ چشتە بکێ، وەلی، وە پێدا بینەس لەورا. حتماً، حتماً تەسیر فرەس. نەقلەگەدان هەن یەکەم، یعنی، ئەکید وە خۆش خۆڵکی استمتاع بکید، یەکەم، ئا، بەڵێ. ئەکید وەختی لە ئاوایی مە، کە لە ئاوایی بیمنە، چیمنە ڕێ ناو خانەقین، خۆ خۆمان لە ئاوایی باخ و بوسان داشتیمن. وەلی وەختی چیە نزیک شارە و چیە ناو خانەقین، ئێ بوو ئێ بوسانەیلە دالی، بوو ئێ پرتەقاڵە، ئەی نارنجە، ئەی لەیموونە، ئەیانە گشتی، واقعاً چشتێ تر بی. یعنی، تە یە چشتە راد بیشم، هە لە ملێ مەڵکشای نیە چیدەو خوار؟ ڕێ قەدیمەگە، من لەو لاوە باسی کردم، ت لێ لاوە. ت لە مێخاسەوە ئەو ناوە باسی کرد. باسی ت لە من لە مەڵکشای. بەغدا وەختی لە چی بەغدا بێ؟ ڕێ مەڵکشای وەختی لە مەڵکشای داوت چیدە ڕا ناو شار. یە ڕا ناو شار چی؟ دیسا هەنە کولیەگە مەدرسەس کردنە قایمقامی. دەوار و چیش کریا گشتی. بەڵێ. شەبابە، یە گشتی باخ بی. وەڵا وەختی چی زەمان هەن نییە، من قن پرتەقاڵ بی، قەداحەگەی. قەداحەگەی. یا چمان وە ناو ئەنێگە، یعنی ناو بەحرێک لە عەترەوە ڕێ کردیت. ئێ قەرە بۆی خۆش بی. گشتی باخ بین. سەدام بڕیە، یەکیان کردە منتەزە. یا بە ت باخە چووکەینە منتەزە. منتەزە خۆ ڕاخۆ لێ دەیشتێ فرە بکە منتەزە، دار بکاڵ، گوڵ بکاڵ، هەرچی کەیت بکە. ئەیە یە سەخت باخە، باخ، باخ. باخ وای، وای، ئا، باخ وە ئاسانی نیەتیە. وە ئاسانی نیەتیە، باخ چی چشتی تر نییە. نا. باخێ بتوای بکەی دێ باخ گەر بووە، باخ ڕاسیەک 20 ساڵ توای. ڕاس. دارە خورمایە بڕەسێ، شەفتالی بەخی بڕەسێ، میوەجات. میوەجاتەیە بڕەسێ. فە یا خۆزای خانەقین لە هەیشتاگان و لە هەر لە 74 هەر لە ژێر قەسفی. دی بەدبەختی بی، ئا. ئێستا ئیمە ها فکرم ئەو منتەقە باخ عەلی خان، خان مامەی بی، خودا ڕەحمەتی بکەی. بەڵێ. باخ عەلی خان بی، خودا معروف ڕەحمەتی بی. عەلی خان، خان مامەی ڕئیس گەورە عەشیرە ئەرکەوازی بی. خانەگەیان حتا ماڵ لە ناوی داشت. خانە باخ وتنە پێ. ماڵ لە ناو باخەگەی داشت. میوانی بکردا، شخصیات بانتە، خۆی پیا معروف بی. هەر کە باتاک چشت لە ناو باخەگە میوانی ڕای کرد. یعنی لوا بی. ئیسە چی زمان کردنەسێ بنایە. خاس بنایە، تو ئەی دەیشت گەورە گشت بکە بنایە. بنایە. تو باخەگە ڕا خراو کەی. تو و ئەبوو ڤیان خود و باوگ مستەفا لە سەف چەن لە مەدرسە؟ من لە مەدرسە تا نیم. بەرجە بیەنەرێ بەغداد، تا کوو رەسین؟ نە، من لە بەغداد نیشتمەسە مەدرسە. من لە سەف یەک ابتدایی بیمەوە لە دەرکریا. سەف یەک؟ لە سەف یەک ابتدایی دەرکردمەس. چوینی مەدرەسەگە، چوینی نیشتیدەسی؟ مەدرەسەگە لە ئاوای مبارک وەتنە پێ. یعنی هەم ڕەحلە و مەرەحلەیەتی بی و ڕەحلە بی، سەبورە بی، وەزارەت تەربیە جەهزدان کردن؟ ئا، بەس وە کوردیەو خوەنسمە. ئەو یەک ساڵە وە کوردیەو خوەنسم لە سەف یەک ابتدایی. لە شوونی بارمان کردن. خوەنسم لە ئاوای مبارک بی. یەکمین ماموستا خودا ڕەحمەتی بکا ماموستا صالح دەرسم دایە لە سەف یەک ابتدایی. ماموستا کەریم بی، ماموستا قادر بی، ماموستا ڕەشید هەزاران ڕەحمەت لە ڕەحێ، ڕەشید سورەمێری مدیرمان بی. باوەڕ بکە حتا ناو فەڕاشەیش ها فکرم وەلی خودا ڕەحمەتی بکە. خودا ڕەحمەتیان لە بکا. سەف یەک ابتدایی من عشق ئەو شارە، یعنی وەک عشقێگە لە بێ، حتمەن هیچ شتی لە هویرم نیەچوودن. باوەڕ بکە یەک چشت گەورایگ بی. مەدرەسەگە تەقریبەن سێ ڕب سەعات تا سەعات لە ئاوایمان دویر بی. دویر بی و پاچ یعنی ئیسا ئەگە دوینیدن بعضی جاران ئەگە وارانی واری سوو عطلەسە، کەس ڕێ مەدرەسە نەچوود. ئەدێ دە خەڕگ و ئەدێ خەڕگ، ئیسا ئەدێ ئەوسا ئیمە مناڵ بیمن، سێ ڕب سەعات ڕێ کردیمن وە پا وەناو ئمجا واران ئەوسا وەک واران ئیسە نەوی. حتمەن واران ئەوسا فرە فرە بی. وەرز زمسان کاملەن زمسانی خۆی هاوردە دی. لە وارانێ، لە سەردی، لە کول چشتی. ئیمە شەوەکیان دەرچیمن لە ماڵ دوینیدن ئێ گوڵەمەیل دەرقابیە گشتی بیەسە وەفر، گشتی بیەسە وەفر. ڕەغم ئەوە چیمنە ڕێ مەدرەسەی خۆمان، عطلە نیاشتیمن، واران بواردیا، تەگەر بواردیا، کوچک بواردیا، عطلە نەی. چی دەوام کردن؟ خاڵوەگانم لێ وا بین، لە ئاوای ئەحمەد تاهر، ئاوای سورەمێری ئەحمەد تاهر بین. ها گشتیان وە پا، تا عەلیاوە وە پا چگن. دواخر دوای چەن ساڵ ئمجا پاسکل سەن. پاسکل ئەوە من نەڕەسیە پێ لێ، مناڵ بیم. ئیمە لە ئاوای مەلا ڕەحمان تاگەر مبارک وە پا چیمن لای سایلۆگە. یعنی نزیکە. عەرەبانە مەعەرەبانە نە، یا هیچ. نا، باوەڕ بکە داڵک حسێن ئەگە بعضی جاری میوانێگە ڕەمان هات، قەوم بی یا ناسیار بی لە ناو خانەقینەو هاتە ڕێ ماڵ، شەو لە ماڵ خەفت، شەوەکی وە چمە و مناڵ ئەو ئاوایە گشت خسەبانە و عەرەبانە بردە ڕێ مەدرەسە، چما دنیا دانە، چما وە ڕۆزڕایزەو چیدە. خودی. ئەی حیات بەساتە داشتیمن. تواسم ئەوە بیشم. ئەمجا هەیە خۆ ڕیاضە، یعنی حتی مناڵ ڕیاضە جوانە ئاخر نەگەری ئەوسا ئەوە. مناڵ عشایر هەخوێ ڕیاضە. هەخوێ ڕیاضەسە. باگ هەنە نەقیە چی لە ناو شیرینی. ئاخر کار کەن فەلاحی ئاخر کاک فرێدون، من چە دوینم ئیسە، ئیسە دوینم بعضە جارێک دایگ و باوک هەردگان وەل یەکە مناڵەیان وەسڵ کەن تا مەدرەسە. مەدرەسە باوەڕ کە 5 دەقە لە ماڵەوە دویر نییە. دیارە لە ماڵەوە. لە ماڵەوە دیارە، دیارە. دید هەردگان ئێ مناڵە بنە ڕێ. خوب، یعنی حکمە لێ کارە چەسە یان چی؟ هەسە مناڵ داڵگ ئەنیشیدە وەلی لە ڕەحلە. یعنی یە چێگە، یعنی ت مناڵی عمری 6 ساڵە نریاسە مەدرەسە، لێرە سێ ڕب ساعت چوودە ناو مەدرەسە، هەر ڕێگە خۆی هەڵاکی کردە، شەکەتی کردە. دویای ئەوە چیدە متفوقی دەرەجەی کامل تێریدن و وە گشت محەبەت، وە گشت دووسی چیە ڕێ مەدرەسە خوەد. خاس بایمەو ڕێ ناحیە ترەک، ئەڕا ئەوسا ڕەغم ئەو فەقیریە، ڕەغم ئەو نەدارایە، ڕەغم ئەو معاناتە لە کول چشتیک دڵت خوەش بی؟ باوەڕ بکە من مناڵ بم ها فکرم، شەو تا نیمە شەو دوینیدن گشتی ئەو ئاوایە جەم بوین لە ماڵیک، گورانی چڕین، چەپڵە کوتان، مەتەڵ وەتن، باس کردن و دڵخوەشی. ئەڕا ئیسە ئی چشتە نەمەن؟ ئەڕا ئیسە ئی چشتە نەمەن؟ چشتە زانی چەس؟ ئیمە ئەگەر تەماشا بکەیمن یا تەقریبەن هەر لە 58ەوە تا ئیسە عێراق گشتی ها لە بەدبەختی. یا حەرب. ئێمە ها حەرب لە 61ەوە حەرب کوردستان بیە تا ئیسا حەربە. حەرب کوردستان بی، ئمجا حەرب فەلەستین بی، ئمجا یەکەی حەربە چەسە ئاڵەمە کوشێ. یەکشتی ئاوایە توانیم کوڕیانە کوشیان لە حەرب، مەردمە هەن بین. مەردمە شکیانەسەو تەرە، مەردم بەغدایش. ئەوسا تە باتە دە بەغدا وەخت سوور بوی، یا من عەید بی مناڵ و چێنە ڕاگەردین و ڕاهەنیسە دە کوراسە چست. بەڵێ، دەمت خۆش بودن کاک فرێدون. داڵک حسین بیلا وچانی بۆیمەو تیمەو جارتر ڕێ باسەگەمان. دویای وچانە هاتیمنەو. توام لە کاک فرێدون پرسیاری بکەم. من باس داڵک حسێن پرسیار کرد لە مەدرەسەی چوی بیەوە و سەختیە. مناڵ 6 ساڵان حتمە خو مە هەر من تەنیا نیم. ئەی هەر کە خەڵک ئەی شارە گشتی مناڵم وەی جور چینە مەدرەسە. وەک ئیسە نییە کل سەر شارعی مەدرەسە لەتی بودن. بەس باوەڕ بکە مامۆستا تەدریس ئەوسا و علم ئەوسا لە ئیسە فرە فرە خاص. فرە قوەدار بی. متوان پرسیار بکەم، خانەقین عمالقە لەتی دەرچی. باوەڕ بکە مبالغە نیەکەم، مبالغە نیەکەم. با ئی باسە بکەم و دویاخر هەم تێمە ڕێ پرسیار جەنابەت. داڵک حسێن و جەنابەت چینە ناو مەتحەفەی خانەقین لای مامۆستا ماجد شالیار، لێرە سڵامانە ڕێ. سڵامانە ڕێ ماجد. چیمنە ناو دوینیمن یەک تابلۆی کردیدن هەن شیتەگان شار خانەقین. یە قەدیمە. یە قەدیمە فرە. تابلۆ فرە جوانێگە، مەشهورە. باوەڕ بکە فرە لەیانە، من یەشم گشتان، فرە لەیانە ئەو قەرە خوەنستنە، لە خوەنستنیان و لە علم زیان عقلیان شیویا. شیویا. تمام. خاص، یەک ڕەبتی هەسە لێرە، مامۆستا. ئەوانە گوێ سەختیە چینەسە ئێ مەدرەسە و خوەنستنە، چوی ئێ عملاقەیلە لە خانەقین دەرچی؟ وەک بیشیم عەزیز پشتوان، وەک عەبدولمەجید لطفی. فرە فرە دیریم، ئەگە ناو باریمن ناو فرە فرە خلاص نیودن. وەلی چشتی تریش، یعنی خویان باوگەیان، باوگەیلمان بیشیمن هن بین، یعنی ئەو حدەگە نەرەسین کلیات خلاص بکەن. ئەی مەو دەراسە باگەس. بەس تەماشا کەیم جیلیگە تەمام گشت دکتۆران و گشت علمان لە کوڕەگانیان. ئیسا دکتۆر طالب کوڕ خەلیل دکتۆرە، دکتۆراس لە طاقە نەوەویە. خاص؟ یعنی یەکێکە لە، بەڵێ، حتا وەختی لە من طاقە نەوەویە عراقی بێ، خۆی یەکێ لە علەماگانە. عەبدولقادر، عەبدولقادر عەبدولڕەحمان یارو ئیسە جامعە هەن کردە، حەفسە کرد لە خانەقین. بەڵێ. ئەویشم دکتۆراسە لە طاقە نەوەویە. یعنی علەمان. کاک ئەخی مە، بوەخش دەمە ناو قسە جارتر. ئیمە کە زانیمن و ڕی کردم دارجە لە لامان، هەر کەس باوگی دکتۆر بوو، کوڕە حتمەن دکتۆر دەرچوو. وەلی ئیمە یانە دیریمن قەتعەن لە عائلەیان دکتۆر ناویان. معلمی ناویان، یا فلاح بی، یا عامل بەسیط بی، یا کارکەری ناو بازار بی. حلاق بی، یا ئی کاری لە کە بەقاڵی کردن. ئەڵەمە لێوا کار خاص کردن. ئەو کوڕە وەختی لێوا دەرچوودن، باوەڕ بکە، من ئویشم یە جای شانازیە. یەک افتخار گەورایگە. شانازیە، طبعاً. بەڵێ. ویسە را لە خارج فچەنی دیریمن، علەما دیریمن. ئیمە ئیسە دیریم، یەکی دیریم سامی. سامی باوگی قوربانی غافل بی لە هەم لە مەسفا کار کرد. لە مەسفا کار کرد و داخر جای چشتی تریش بی لە لایەن. ئەوانەگ لە مەسفەگە بین، بن قزنە. گشتیان لە مەدرسەی شەوانە هوکارە بین. مەسایی. مەسایی. یعنی سا یەکی چوی جەمیل یاسین، ئەو ڕوژە باس براگە کردیم، وتم ڕستەم یاسین، کارەبایی بێ لە خانەقین. جەمیل برای، ئیسە کوڕێ ئەنە عەمید کلیە هەندەسەسە، نەبیل. ماشاءالله. جەمیل دەراسەی هەر لە ابتدائیە تا کلیە خلاص، کلیەش خلاص کرد. خوێ و کوڕێ، خوێ ها فکرم قەوم باخر. خوێ لە کلیە بی و کوڕێ امتحان بەکالۆریا سەفسی متوسط داشت. بەڵێ. لێوا. یعنی کەفتە ناویان یەک، هەن، خوانین، عشق خوانین کەفتە ناویان. عشق ثقافە کەفتە، یە عشقە. وەتیمن مامۆستا، ئێ خیزانەیلە کە یەکی خاوەن معرفە و علم هاتی، ئەو خیزانە خو خوەی قاعدە نییە ئللا وە ضرورە وەی جور، وەلی هەسە. فرەیان وەی جورەسە، ئەی کنە لە لی دەرچ، ئەی کاروبارە، یعنی ئەی علم و معرفە لە تی دەرچی. وەلی مە باوەڕ کە چەو لە چەو بڕین لە هاوساگان بی. هاوساگان بی. ئەی فلانە ماڵ لێوا داشت، داڵگ حسین، ئیمە باسە تا تەواو بکیم، بی چای بڕو ببینم. ئەرە دەهێڵم ان شاء الله. وەحس بردەم، نیشتە نەقڵ علەما و مثقفین خانەقینە کەن، وەحس بردەم. سامی زای چەس لە ئەمریکا؟ بەڵێ. چەوت خۆش، مەمنون. سامی لە ئەمریکاسە، هەنە دکتۆرا دێرێک لە هەن، سیانە طائرات. ئەرا مەعمەل، مەحەل، مەعمەل سیانە تەیارات و چیز خاص. بەڵێ. ئا، لەورە. مامۆستا، دوێ نوع لە چەوچەو بڕین وەکو وەتیمن. خۆ دیار هاوسا، چەوچەو. ئێ هاوسا وەل هاوسا، ئەڕە چۆ کوڕ فلانە کەس دەرنێچی، ئەڕە وە کوڕ فلانە کەس دەرنێچی. ئەیانە لەوا وەزعیانە، یانە تریش دەر بچوو، باوەڕ بکە لەوا دەرچی. ئیمە ئێ شار بویچگە، ئی یەکە لەوە کە هوکارە بی. ئا، ئەو چیشتی بفەرما. مەمنون، داڵگ حسێن، خدا عافیەت. شیان نەکێت. مەمنون دە، ماڵ داوە. دایمەن باوگم خدا ڕەحمەتی خدا ڕەحمەتی بکێ. بفەرما. دایمەن، وەڵا مەمنون. عافیەت. دایمەن باس کرد، یانێ وت، مە نەخوەنیمە، یانێ دەراسە نەخوەنین وانە. بەڵێ. بەس وت، توامەت مەدرسە خلاص بکەیت. دائما، یانێ، هەنی بیا، مصر بی لەبانمان، ئیمە گشتی خلاص کردیمن. بەڵێ. تقریباً. بێ براگە یەکی مهندسە و کە دادی خلاص کرد. یانێ، هەر کە دەراسە خوەنی و کە من یە کرد. وەختێ هاتی چیشتی لە دڵیان بی. بەڵێ. ئاخر خۆیان عەزاو دین. عەزاو دین، وتن، بلا هەم کوڕانمان، مناڵمان مثقف بوون. مثقف. کێ ئێ وەضعیەتە وەڕەو خوارەو بیچیمن، وەڕەو خوار، وە قەو عەرەبیش ئەنحەدار کرد. وەختێ هات یە پەڕ شارێک، وەت، ئەویلە ئەڕای لید کوڕ بخوەنیدن، ئەوێ خوەنستن و تەواو کرد، چە دەرێ؟ تعیینی نەکرد، تعیین مەگە فایدە چە؟ یا ئا، تعیینی فایدە کرد و چە ڕاتێ دیری؟ کە بە فایدە چە دەرێ؟ بیلا بچوو بوودە فیتەرێک، نان خوێ، سەنعەتێک و کارە سەنعەتی و کار، نان خوێ، نان دەرکێ. خوێ ئەرێ. لە ئەورەو دەست کردە پێ علم و مەدرسە و وەرەو خوارەوە. گشت عراق هەسە بوو، یعنی چنە کلیە خوەنن، هن کەن، بەس تەماشا کەی چمانێ خاصە کلیات، یارۆ، پولیە. ئەهلی. ئەهلیە. یعنی، چمان ڕاوەن سەچن مناڵێنە. وەڵا، یعنی، سە بنیش وەلیان قسە بکە، یا بپرسە لیان، یا معلومات، یعنی، معلومات. معلومات، مامۆستا، ئەملا نیەزانن. یا خوشم ئەملا. مامۆستا، ئەملا نیەزانن. لە جا، شن نوشێ ئەن وە نونەگە نوسە. شکرن، نوسێ شکرن وە نون. شکرن وە نون. بێ چوویە، بێ چوویە. خدا وەی زور کفرەیە. ئەی زور کفرە. ئیمام مامۆستا ڕەشید، خدا ڕەحمەتی کە، مەدیرمان بی، لە پەنج ابتدائیە و چە دار معلمین. یاڵا. لە پەنج ابتدایی. لە شەش ئەو چێ لە. ئاوسا لە پەنج بی، لە سی لە پەنج متەوەسەتەیشە هەم بەکەلۆری بی، چی؟ لە سی متەوەسەتەیشە ئەوە چوونە مەحەد. بی، ئا، نە، نە. ئەوە وەختێ تەبێ بی لە ریفی، شار. نە، داڵک حسێن، یا وەتنە بی دەراسە ریفیە، لە سەف شەش ابتدایی بەکەلۆری خلاص کرد، ئا. چی لەوڕە دە سێ ساڵ خوەنی هات بێ معلم ابتدایی. ئا. اینجا چ معلمی، معلومات چ داشت؟ معلمی و چ معلوماتی و چ هوکارەیەک چ جیلیک کرد؟ خەرجە کرد؟ فرە، فرە، فرە دویر نەچو. یعنی لە لا ملایی خوەمان خوەنین، ملای، ملای. یعنی دەرچی وەخت هاتە را، یعنی مناڵیان لە ملا خلاص کردی، وەختی نیشت نووسا خەتێ و لایەن ئیمە جوانتر بی لە مدرسە. ڕاست. آه، ڕاست. معلوماتێک هوکارە بین و چیشتێ جا وەختی ئەساس داشت، چی ڕاخوان خوەنین، جایانیان کردن. ئەبوو یان چیشتیگ نەو لە هیان بکا. دەرسەگە لە هیانەکە. داڵک حسێن، دەرسیەگە، داڵک حسێن، بوەخش. ئستیعابەگەیان. هەل ئان، بوەخش. هەل ئان. بوەخش. ئەو قەرە چشت لەبانیان بوی، ئەو قەرە بەدبەختی وە چەو دین. ئەزانم. باوەڕ بکە، ئیسا ئەسڵ هیچە لە ئەوەوە. باوەڕ بکە. بەدبەختیەگە قوەتە دا پی. داڵک حسێن، ئاخر زانی چی؟ ئیمە فرە دیری من، گڵۆبی لە ماڵ نیاشت، لە وەردەی لە ژیر دەرس بخۆنیدن. بخۆنی. ئا، ئا. لە ژیر دەرس بخۆنیدن. ڕاست. فانوسی بی. چراخی وەتنێ، چراخ ئی میشی یا میشی یا کەمێ تەڵ ئللا ئەڵە هات، لە وەردەم ئەوە لە وەختی خوەنیس. ئەبوو مستەفا لە وەختی مەدرسە، پێدا بیو لە خانەقین، کەهرەبا هالیەتینە، ئاو، لۆ ئەتی کارەبا لە بیو. ئیمە گالە ئەوە ناو شارەگە بی. ناو شار بی، بەس. ناو شار بی بەس ئاوای لە کارەبا لە تیان نەبی. ئەتینە؟ کارەبا نە. نە. بەس ناو شار بی، مەتەن ماڵەی لە هەن نەفۆت داشتن، ماڵەر سکەک داشتن، یعنی ماڵەر حکوومەتی بی. ئا. و ناو شارەگەیش بی، دە مەحەتە کارەبا بی، یەکی لە نزیک پاشا کوپری بی، یەکی لە ناوتر بی، بە دەبەت شوێنێ بەڵێ نیم، دووانەتی بی، دە مەحەتە کارەبا بی، ئێستا طبعاً مەحەتە کارەبا چەنان معسکەر ڕەشید، یا. ئا، ئا. بەس ئەوسا خۆی شارەگەیش دسی چیش بی، ئەوەن شارەگە خۆی ئەو قەرە گەورانە دیمن مردم چە داشتن؟ گڵۆبێ داشتن و دەمێدان و کوشانەوە، خلاص. تمام. نە تەلاجە داشتن، نە تلویزیۆن داشتن، نە ئێرکۆندیشن داشت. ئیسە هەر چی کەن، یعنی، یە روش عادل عبدالمهدی قسەی خاصی کرد. و خۆیان، خۆی اقتصادی آخر. من زان بەڵێ. اقتصاد لە فرەنسەش کەن، دکتۆرا بردێ. ئیشی، یعنی، خەتت کەی لە ڕا، مەتەن، ئەوسا خەتت کردی مەرا 10 ساڵ، مەتەن، لەزم. و لە سیەگان، لە چلەگان، ئەڕا 10 ساڵ. خطة العشرية. ئیسە تێ تەختیت ڕا ساڵی بکەیت. و فعلا. ئیسە تەختیت تێشێ منطقە، مەتەن، قەرە کارەبات وای. مەتەن، عراق بیشە بین 20000 مێگاوات وای. و وەختی تێدەمان عەمەلی و تێدەمانن تا وەخت رەسینی لە 20000 بۆ 25000. تمام. لێن استهلاک زیاد بوو. ئیسە تە تەماشا بکە، ئیسە ماڵێک ئەوەڵ نییە تەلاجە لێتینەوە، تلویزیۆنە لێتینەوە، مجەمدە لێتینەوە، یە گشتی هاتە، حتی لە ئاوایە لێ. ئا. نیەشی من، یعنی، گشتی سەد لە ئەسڵەن سەد. مامۆستا، لێرە عەفو قسەت بڕم جارت، لێرە ئەسڵەن ئەو قەرە ماڵ عەشوایی و مناطق عەشوایی کریەێد. تەختیت شیوێ، تەختیت نەکریەێد ئەسڵا. ناس تەختیت. مشکلە ترامانتی عەجەڵە مەکە. سێ سیارە کارەبایی تێرن. یەک بچو بانزین بکە، سویچە نێخە. پلەکە، پلەکەیە نێخە، ژنە بەرکە، سویچە ڕاخەیە کار. ئەمجا دی 100000. تا شوەکیەوە بەڕێ چەوەڕێ بوو تا کارەبا. کە یە گشتی دنە یان چیشتەل تازە سێن، ڕاستی من تەوقع یەکی منێ. یان وەژە چەند ساڵی من ئیسە کەمە کەمە تێرن. هەسە لە بەغدا سیارە کارەباییش هەسە. ئەنە هەجینیش نەبێ. بەڵێ، ئا. یان هەم وە بانزین کار کرد. بەڵێ، بەڵێ، بەڵێ. ئەوە سرعەتی باوەڕ کە شەست سەی منی توان دعایە ڕێوە بکەی من لێرە. هەسە ئەوەیشە تێدە ئەمەڵ. بای مۆڕێ ناو خانەقین ئەوسا ئیسە سیارە کارەبایی وەسە ڕەسیدە بەغدا. ڕەسیشە نە ڕەسی، ڕەسیە لە زیۆ هەسە یە فەترێگە هەسە. لە خانەقین چە بی، چ سیارەیلی بی، و چە واستەی نەقڵ بی؟ ما عەدا مەسفە کە جەنابت لە تیوی. مەسفە حساوی مەکە، وانە ئەوە، هەبین ئەنە کار خۆیان. ئەوە بی. وەضع تایبەتیگە. کەمیش دوور بی، یعنی وان ڕا خاتر دووریەگە قەرەڕانن نا. بەڵێ. ئەنیان لە شارەگە دوور بی. بەس مەسەن وان یەکە بچیارە ئاوا، ئێرا بازار بچیار. ئەڕا هاتەوە ڕا ماڵ بە چ هاتەوە، مۆترسیکل بی. کرا کردن. ماتۆرات نییە؟ ماتۆر کرا کردن. 100 فلس لە بازار تا ناو ماڵەگە. ئا، باوگە 100 فلس فرەس. یە ژنی لەگەلەوە پیادە لە. ژن، وەڵا مە حتی ژنیش دی بەس نە، مە ژن پوشیە دیم لە خانەقین، پوشیە دەبا. مۆتۆر ئەبوو دووبە داشت یارو. نە، نە، هەیە مۆتۆر عادی بی. و لە ناو بازاری، ناو شار، گشتی پوشیدە. پوشیدە. مێرش پرسیاری کردم، وتم، ئەی پوشیە ئەرا چێ دەنێ؟ ئەرا دەنێ. ئیشێ بەتەن شارەگە بیچگە. ژنە ئەگەر دە دەفە هات و چێ بووە هەن. شای ژنە ئەوای هەب بیا بیا جاجگە دەم من. بەچێ سەبا چۆ پیچا کەس یەزانی کیە. بەس وەک مستەفا نەقڵی کرد وەت، ژنێل خانەقین ئایەتێک داشتن، قاپیەگەی نیشتن ئیواران. ئەوە ئیواران نە باس دی وە ئەخیرەکەم نە لە ئەوەڵ وەخت پوشیە باس یەکەم. باوەڕ بکە ئیمە دیری و تا ئیسەیشە هەسێ. دایەمەن لە دەرقاپی نیشن، سێ چوار ژن جەم بوون. کوتی ناو ماڵەگە و کوتی لە دەرقاپیەگە و، یعنی، مهم حەش خۆیان کردنە لەوە. ئەڕێ، عەجەبا، ئێ دانیشتنە ڕێوسێ قسەوە ئێکەوەکە بک، هەر کە ڕەت بوو، بوڕنە هیچ ڕێ نەیلن. ها؟ یا قسەی خۆیان کەن، چیشت فرە جوانیگەم. نە، یعنی، هەم نەقڵە کریا، فلانە، ئەکید سەد فلانە دەسەد. کەس دوێتیک دیری، فلانە کەس کوڕ خویک دیری. حتماً هەم، یعنی، وەڵا ئەیە، ئیجتماعی ئەیە، بەحثە کردن. ئەیە گشتە هاوسان نزیکە لە یەک بوون. وەک ئیسە نیە تا هاوسای خۆت نیەناسی. تەرابط ئیجتماعی. ئەیە مو واسە. وەختی خوێ قەضیە لە کورە جێ گشت لە ژنەو تێدن. وەختی ژن علاقاتی خاص وەلیەکە، غەس وەڵا پیاوی علاقاتی خاص بودن. یەشە نوعی لە ذەکاش نەبێ. گۆترە نیە. دیبلۆماسیە. دیبلۆماسیە سەیە. مەردمەگە، یعنی، لوا بین. بوت تایی ژنە مەتەن، سەد فە مەتەن، توا بشۆرا بازار شوەکی، دی جا دەرچی، سی جا دەرچی. مەردمەگە گشتی یەکترەکی ناسن. ئەو هەوە ژنە فلانە کەسە هەدا خڕ خوە. یا دوێتێ فلانە کەسە خڕ خوە. ژنێل هەم فەلاحی وەل شوێلەگەیان دەسمێت یەدان و لە ئاوای، مەش کردن و لە ئاوای ئێ پوشی موشێنە، هیچ نە. ئاوای گشتی گشتی من ئەسن براو خۆش. یعنی ئاوالیان چویسە نیە، یعنی ئیشتە بە حەسینیە بێ گشتی و ئەن بی، من ئاسە براو خۆشیان ڕێ کردن، من کردن، قسە کردن، دوێتە شەقە وەل کوڕا کرد، و پیاگ و هەن، یعنی ژنێل و گشت یەک عایلە بی چوانی. و طبعاً، یعنی ئاوایەگە خو گشت چەنە تەورە نێ و یەک ملیۆن ماڵە تێ بوو. ئاوایەگە گشت 10 20 ماڵن. گشتان بوونە قوم، بوونە، یعنی ڕەفیق و بوونە قوم و قوم، یعنی زیاتر هاوسا و ژن و ژن خوازی نەبێنیان بوو، نەبێنیان بوو، تعاون نەبێنیان بوو، تو بەتەن سو فەلاحی و شەفی گەلە درەو. گەلە حەساد، یعنی. حەساد یە گشتی جەمە بوو، چن درەوە گەلە ڕێ درەو ماڵکە. چەکەن، یا ئایمێتین وێ نەفر، بنە گشتی درەو بکە. و هاوسالە چەکەن گشتی دەنەو دەم، ئەن یەکا و شەفی گەلە درەو، چن وەلێ حەساد کەن و تێرنێ. ئەی جور نەفسە چ شەتڵ نان، وەخت شەتڵیشە هەم گشتان یەکەو گردن، هاوسەل دەسمیەت هاوساگەیان دان گشتان چی شەتڵ و هەم اکتفاء ذاتی داشتن، ژنێل ماسە کردن و ژنێل، ئەکید، ئەکید. نانە کردن و تەنویریان و ئی کارێ لە کلی. بی و جاران تەنویر شەوەکیان نان کردن. ئا. ئا. شەوەکی و ئێوارە. شەوەکی و ئێوارە. شەوەکی وەرجە کل ژن ئەڵسا وەل، ئێوارەش. مە هەمیان پرسیم، وتمە ڕاچە مە فرە بەندرم لە چیشتێلە. وتمە ڕای دروژی دنا، دجا نان کردیانە، یعنی ما خۆ زای گشتی سێ گشتی، یا لە فرنە، یا لە سەمونە، یا لە ئاخە برا، تو چیشتی تر، تو عملیات الرفق بالنساء ده، تا لە هۆن قبول یەکی دڕوژ شەوەکی وارە نابکێ. مثلا، نیمەگەم، داپیرم، بەڵێ. یعنی دیم، وتن، و حەتا هەنی شێروش، ئەحمەد تاهر، خودا ڕەحمەتی خودا ڕەحمەتی بکەی. هەم باس کردی من. وت برا ئیمە لێرە لە ئاوای، خوراکمان چوی ئیوە نییە لە ناو شار. ئیوە یە کوبەسە و یە کفتەسە و یە زام یە چەسە و یە چەسە. ئیمە نانەگە گەرمە، وەختی نان گەرمە، وەل چیشتی وەل خوریە. چایشە بخۆ، وەل ئمکن ئاویشە وەل بخۆ. چایشە وەل بخۆ، شامیە خوریە، وەل خیاریگە خوریە. ئاو. ئاتە باید نان سەرد و خاسی نەو خوراکی تەواوی نۆ دە یە چ نانێ نەخوریە. وەت ئەرا ئیمە لێواسە، وەت مەردمەگە لێوان. و مەردم چەکەن روژ دێ نان تا نانەگە گەرم بوو و گەرمی خوەنێ، خو نان گەرم وەل گشت چیشتی خوەشە. حەتا وە پەتیش بخوەی دێ خوەشە. کاک فرێدون، کەم نان نەبارتن کاک فرێدون، تو ناو گەلە درەو هاوردیدن. بیلا وچانێ ڕێ بخویمە و لە شوونێ باسێ لە یە خوەشتر کەیمن. یا الله. باس گەلە درەو کردیدن. باس وەت منیش وەتم یارو شەتڵ نان هەم دەسمیەت یەک دان. تەبعەن. ژنەیل یارو دەرقاپی نیشن. لە ئاوای لەوا چنێ ناو شار بفرن. ئاوای بەدبەختن بایەسە کار خویان بکەن. دە دەرقاپی هەس. داو دەوان کە یا بچو قامش بچنەوە، یا بچو شەتڵ وەلا بێ، یا بچو بایەمجان هەڵچن، یا بچو دی کار بوسان و حیاتیان لێوا بی، یا بچو چیلک بار. یەیشە گشتی بی. وەلێ هەم دەسمیەت یەک دان وەخت تەرخینە کردن. تەرخینە دیە دەڵ سێن. زانی چو کەنە یە؟ ها؟ ئەوسا هەم وەک گەلەو دەرەو چوی دەسمیەت پیاگان دەسمیەت یەک دان، لە تەرخینەی ژنەگان دەسمیەت یەک دان. گشتی ژن ئەو ئاوایە جەم بی ڕوو باڵ داڵک حسێن توان تەرخینە بکەن. چەند قەزان برنج کوڵنن. گەنم. گەنم. عەفوەن، گەنم. دەمت خوەش. گەنم کوڵنن. لە شوونی نظام، وەک جیا هەنە، خەنێ بان، پینگە. پینگە. نە ئەوەت گەرمەگە جارێ. جیایەو کەم وشکەو بودن، وەک ماس کەنە ناوێ. ئا، نە ئەو ماس تۆرش. کار تەرخینە خو دیارە چوی کرێ، وەل نتوان لە جیا، چونکە جاران ساوەر نەی وەک ئیسە، بڕغڵ ئیشنە پێ. نەی وەک ئیسە. خویان کردن، ئەی گەنمە کوڵانێ وشکەو کردن، هەڕینێ، کردنێ وەک بیە بڕغڵ. وەختی بیە بڕغڵ، ئمجا دەفە ماس هاوردن، کردنە ماس تۆرش. ئادی کردنێ تەرخینە. پینگە خستنەو لە بانخانی. لە بانخانی پینگە خستنەو فەرشی کردن و ئێ تەرخینە لەواو کردنێ قوتاع لەواو نانێ بانی تاگەر سێ چوار ڕووژ هیشتنێ وشکەو بودن دوێوە بێ تەرخینە. ئەمجا ئەو ماڵە یارو تەرخینە کردن، بەش هاوساگانیان ئەوەگ نەکردنە بەشیان دان. لأنه گشتێکی نەکرد خو تەرخی، گشتێکی گەنم نیاش، گشتێکی ئەمکانیە ئەوەیشە نیاشتن، یعنی ئەو قەرە کەم دەست بین، یعنی. ئەوەیشە باس تەرخینە. نا، ئەی چێ نەهات ناحیە تەرخینەش، وەلەو شەکەر قسەت بڕم. مەسەلەن ماڵێک بشی ماڵە و نیاشتن. ئەوەیشە هەس. ماڵە نیاشتن، بزن ماس نیاشتن، نێرن. شێرسن، ماس نیاشتن. ئەی هاوسا لە ئقرا ڕیان هاوردن، لە وەک ماڵەگە خوەی کەگە زیاتر. یە دووە ڕیان هاوردن و ماس هاوردن، یان نکە، نکە. زانی ئەی یەکێ کارەیلە تەواوی. ئەبو مستەفا بەڵێ. قسیەت وە شەکەر بڕیم. فەرمو. ئی کارەیلە کولی ژنە کردی. مەسەلەن، ئەی ما دۆر ماس، تەرخینە و دووشان و ماس و گشت، گشت، دیشاو، گشت ژن بی. زانی کیشە تەواوی، کاک فرێدون، ئەی بەخشاننە و ئەی ماس تەوزیع کردن لە هاوسا و ئێ هەرچی بکەین دەینە ماڵ. وەختی بویە عەمەلیە تجاری. وەختی شیر فروشیا. شیر وەختی نریا ماس و چی فروشیا لە بازار، ئەوە نەمەندی نیایدە هاوسان. باخێ داشتیم بوسانی، باخێ داشتیم لە ناو ئاوایەگە، ئن خاڵو عەلی بی خودا ڕەحمەتی بکێ. خودا ڕەحمەتی بکا. وەل مردیدانە وەختی، وەخت زەردەلوی هات، مەوسم زەردەلوی هات. هەم ماڵێک یەک سەلەی بیچوک ئەو قەرە زەردەلوی ڕێکل کرد. فکر نەکرد بچو بفروشی لە بازار. بفروشی، ئا. وەخت فکر بکێ، بکێ دە ناو سندوق و بچو بفروشی لە عەلوە، هەن هاوسا بەش هاوسا نیەمینێ دە. دانیگ نادا پێ. دانیگ نادا پێ. ئا، نیەمینێ. یەسە کێ ڕەسیدە، ئنسان ڕەسیدە مەرحەلەی جەشع و وەختی پیل وە کارەیە گشت بوودە تجارە. ئەی پیل لەعینە وەختی تیەدە ناو گشت کار، گشت ئنسانیەتی شێونێدن. طبعا. حەقیقەتەن. فەدیمن، ڕەغم ئەو پیاو فەقیر، ئەو بەدبەختە وەختی زەردەلی تەوزیع کردن ماڵەگان، ئیمە کە مناڵ بیمن، وەختی چی بچیمە ناو ئەو بوسا، یا چیمە ناو ئەو باغە، ئەڕای زەردەلی خواردن و ئەڕای هەن و تا ئیسە ها فکر یەک چیشت فرە جوانی مەردمی چەویان تێر بی. چوی ئیسە نییە. خۆ ئیسە میشوبی. تا گەر عەمەلیە لە تجارەت دویرە چەوی تێرە. تا لە تجارەت دویرە، ئەنسانە چەوی تێرە. وەختی بیە پویل، ئشی لە ڕەچە خو فروشمە پویلە، نەمەگی. فروشمە، تو بزان کاکە، یا ڕەسیە تا ڕەبت بکەم وەل ئیسەیشا، ڕەسیەسە مەرحەلەیەک، جاران ئنسان ئەگەر نەیاشتاد، چی قەرد لە قەومێگێ کرد، هاوسایێ کرد، ناسیارێ کرد. وەختی پیلەگە ئیسە، وە عملە ئیسە باسی کەن، 10 مەلیۆن، تویشی من بچم 10 مەلیۆن قەرد بکەم لە کاک فرێدون. کاک فرێدون وەختی حەسابات خوەی دەێدە لی، وشی من 10 مەلیۆن چەنێ ئەڕام تیدە، من دەبیژن 6 مانگ. ئشی من خلال ئی 6 مانگ، ئی 10 مەلیۆن، یمکن مەلیۆنی تێدە بانێ ئەڕام. ئەڕا بمێ فەرهاد و لێوا و دوێ 6 مانگ 10 مەلیۆنەگە ئەڕام باریدەو. ئەوەیشە سەبیل مەعروف لەو ریشە بڕیا، دی نە وەرچەو تیرمان، وەرەو، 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 یەک وەختی، ئەڕێ وەختی چیمن وەخت گشتی بویە کار، یعنی کار وە کار وە کار. ئنسانیەت کەمە کەمە کەمەو بوی. ئیمە وشیمن یاخدا هەر بمینیدەو وەی جۆر ملەتمان هە دایمەن دڵپاک و پڕ لە ئنسانیەت بوون، وەلی وەداخەوە یە حەیاتەگە لەوا فەرضە بانیان کرد. ئەگەر ئەم بچووە بن تاریخ، بن تاریخ، گشت چشتێک بەشەر بەڵاش بووە. یعنی وەژە مەتونشم 500 ساڵ، 1000 ساڵ لێوا، 10000 ساڵ. پویل نەوی، پویل، تەبادل، نەوی. تەبادل، مەردم گشت چشتێک بەڵاش بووە. یعنی مەسەلەن نانێ، ئیسە یعنی حیوان. حیوان پویل دێرێ؟ نێرێ. ئەی حیوان مەریچیگە باڵەو گرتیان کردێ. گشت چشتی وە بەڵاشە. قبل ئسە مەریچێ چو پیل دێ و چیستی. ئەوسا بەشەریەشی لێ وا بوی. یعنی چە ڕاخوە لە منطقە ئیشت کردیە، مثلا گەنم هاتێ، ناتێ وەخت زراعە و کارە بیمە، بردیمە لە مەدرسە، چو وەخت زراعە و کارە بی، چو ماڵ بنایە کرد، چو ئێ ئەوسا ماڵەگە بنایە کرد، ماڵ مەرچە، چە معمار هاورد تا کاشی و مەڕمەڕ کرد. ماڵێ وە خەڕگە ڕا خوەی کرد و چیە ناوێ نیشت. یان چە کەلیفی کرد؟ هیچ کەلیفی نەکرد. یا مثلا ئسە ئیمە بایمنە بان ئاوایەیلمان قبل بیشمە پێت یەک 70 ساڵ، 60 70 ساڵ. ماڵەگان گشتی خەڕگ بوی. و ڕا خوەی هات مەسەلەن تواست سوور بکەی غێر، هات خوەی و ڕەفیقەیلی چن قەیر خشت بڕین و هن کردن، خشت بڕین یارو لە بنیشنە پێ وە عەرەبی. و خەڕگ و کەیە و هن کەنە ناو کەنێ و دویاخر و هەم وە ڕەفیقەیل و هن نیشن غرفەگە ڕای بنایە کردن. و هن قامیش هاوردن نانە بانێ، هنێک ڕای کردن دوسی دار چنار نانە بانێ و نە ملیۆن ناو، نە 10 ملیۆن ناو، نە 20 ملیۆن. فە ئەیەسە، یعنی ئسە ڕووژ وە ڕووژ حیات بەشەریە وەرەو وەرەو سەعوبە چوو. سەختی، ئا، ڕاست. یعنی سەی ما چشتری بێ وەرجە 10 15 ساڵ یا 20 ساڵ دیمنەسە چشتە ئاسان بیون، بێ ئسە نایسە وەرەو سەختی چوو. ئسە مەسەلەن مناڵ، ئەوسا پیاگە مەسەلەن مۆزەفی بی، 10 15 دینار ڕاتبی بی، ماڵ عایلێ بردەسە. ئسە عایلێ چە بۆیە سەر؟ کوڕێ لازمە خەتە ڕای بگری. چووە جامعە لازمە جامعە ئەهلی پیلە ڕای بێگ. چووە مەدرسە لازمە خصوصی ڕای بێگ. تێدرا ماڵیش مەلابسێ وەن خۆ گشت توان مۆدێلاتە. یا تلویزیۆنە و یا سەتەلایتە و یا مۆبایلە، لازمە ساڵی یە مۆبایل ئاڵشت بکەێگ. یا ئەمچە بکەێ. فە یەسە دی حیاتە هە وەرەو سەختی چوو. ڕاست. یعنی مە ئەوسا مەسەلەن تەماشاکە یعنی فرە بی، 10 20 دینار ڕاتبیان بی. وەڵا دو عایلە بردنە سەر. باوگی لە ملی بی، داڵگی لە ملی بی، خوشکی لە ملیان بی، هن بی، بردنیان سەر و عیبەتیان کردن. چەوەگم ئیسە ئیشیدن بایەسە ماڵێک باوەڕکە هەم مناڵێ مۆبایلی دێرێ. پیاوەگە مۆبایلی دێرێ، ژنە مۆبایلی دێرێ. مناڵان یەک یەک مۆبایل دێرن. ئیسە دی مستەوای مۆبایلە خاس بودن. خە یە حەرب جیاد بانێ مێلاوە. حەسەب ئمکانیەت و حەسەب بەس بایە بەیاشتون. جاران لە باس، بای مۆڕە باس خانەقین و باسێ ئەو ئاوایە باوەڕکە یە ڕادیو لە تی بی. یە ڕادیو، ئا. یەک ڕادیو لە تی بی. ئا. هاتی لە قاوەخانە نریاوی نا، نا، قاوەخانە هیچ وەڵا نیە. ئاگا یەکی داشت. ها؟ ماڵ کوخە ئاوایەگە یەکی داشت. یەکی داشت. ئەوە لازمە ئەحواڵ دنیا بزانێ. ئەوەیشە هات نیشتێن و مردم، ما ها فکرم وەختێ نیە، ئەوسا ئیمە یە ئیذاعە داشتیمن. دەویسە چوسە 1000 ئیذاعە سە، یە ئیذاعە بەغدا، وەخت مثلا وەختەگە بیاتاگ ساعت مثلا ساعت 7. هەفت دەفە کوتا، یەک، دو، سێ. لە لێ بی وەلی حساو کردن، یە یەک، یە دو، یە سێ. بزان کاک فرێدن، چوی ئنسان نەوبات چی تێفکری، ناو خویخا هاوردیدن. حتما کل ئنسانی باس ئەو جیە کێ خوێ لە تی بویە. منی باس ئاوای خۆم بکەم بیشیم کە مەلا ڕەحمان. هەزاران ڕەحمەت لە ڕوح مەلا ڕەحمان. خودا ڕەحمەتیان بکە. خویخا و مختار ئەو ئاوایە بوی. ئەعتراف وێ ڕادیۆ لە نەکرد. وەخت چی دە لای، چی دە دیواخانی لای دانیشتیدن، ئەو واجب ضیافەت تەمامەن ئەڕاد کریا. مە وە چەو خۆم مناڵ بیمە چیمەسە ماڵ وەل باوگەیلمانە وەل مردێ وە ڕەحمەت چینە. نیشت خوێ باس ئەڕاد کرد. باس و عەبەر ئەڕاد کرد. باسەیلیگ ئەڕاد کرد باوەڕ بکە تێر نەخواردیدە لێ. لە ئەخیرە هوکارەی ئیمە کە لەو ئاوای هوکارەی ئم مناڵەیلە کرد ئحراجان کرد. ئەڕا نماز نیەکەید. باوەڕ بکە ئیسە مناڵ ئەگەر یەکی لەوا بیژە بێ وە خوشکە فڕی چەوی دەگوی تەعرف لۆ مەتەڵیگە وەت مەسەلەن حکمێگەتی بی. حکمێگەت کەسێک کل حکمەت بی، هەزاران ڕەحمەت لە ڕەحی، وەت یعنی ڕەساندەوە مەرحەلێک هیشتت ڕێ عەدل بگریت، ئەخلاق نیشانێ دا. یعنی باوەڕ بکە لەبان ئەوە کە لە ماڵ خۆت تەربیەتی لە باوگ و دایگ وەرگریدە، تەربیەت ئەویش دیشتە بانێ ئەضافەیگی، ئەضافەی مهمێگی ئەڕای ئەو ئینسانە کە چوی بایدە دی و چوی تەربیەت بگرێت و چوی شخصیت چی هوکارە بگرێت. بی و شخصیە ڕاست حقیقەتەن. ئەمجا ئەبوو مستەفا. ها، بیژ خۆی ئەبوو چی جان. مثلا شخصیە پیا یعنی کوخاگە چی بووگە کوخا، مثلا شخصیە دیرێت یعنی حتماً. لە ناوێ مردم ئەو کابرا چیە نوا ناسیە. ئیسە ئێمە مثلا ها فکرم ئاوایەل خۆمان ئەخمە لە دەسی ئاوایەن داشتیمنە. بەڵێ. لە ئەرکەوازی خۆ ئەرکەوازی خۆمەل خۆمن گشتی وەنوە باڵا. خدا ڕەحمەتی بکە عیسا فڵامەرز، بەڵێ. عەلی بەگ و ئیجاریانە گشتە، ئیجا تێمە بانمیل، ئاوای ئەمێ خان بیا، ئاوای حەبیبە بیا، ئاوای هن بیا. یانە گشتیانە فکرم، یانە گشتی هن بینە، یانێ نەموذەج بینە، ئا. شخصیە بینە وەنە تەماشاکەی دانێ، یە ڕووژ ئەڕام باس کردن وتن عەلی خان خانمامێ خۆ ڕئیس یانە عەشیرەیە، ڕەحمەتە ڕەحی. قەوازی بی، شێخ عام بی، یانە شێخ عام، بەڵێ. و پیا محترمی و یاخود مەقصودی عەلی خان خانمامێ بشن ناو بازار، جەماعەت واسنە هەن بکەن وەلی، یانە ئەذی بکەن، یانە چشتی بکەن. وتنەسێ یە کابرای هەنێ وتوڵێک، وتنەسێ بچوو یەقێ بگر بیشمە 5 دینار لا درم ڕای یەی دێ پیم. خاس تا ئەحراج بوو، یانێ یا عەلی خان 5 دینار، 5 دینار قەردارێ، معقولە؟ یانێ وە لەو وەختێ 5 دینارێشم قیمەت داشت. وە چێ سەرا لای نوای گرتێتە بۆ بە ڕاچە 5 دینارێ من، تو کوڕم تە 5 دیناری من تواسیدە ئەڕا نەوتید. بە وە ناو چەو وە دەست کەرێکی فان 5 دینار داپێ. داخل جەماعەتی وت تو معقولە لێ قەرد کردێ و تو دە قەرد نەکردمە، یە بچا گشت ما عمرم گشتی تێرد. یا یە قسێ بکردا یا چی یا ئێدە نیە حکمەسە. 100%. یانە یەکە تر بوو سەر، یەکە تر با بیشە بیت بیشە یەکە یەکە گرن. هەسا من بیشمە بیا بە 100 دینارەکەم ڕەنگی دەپی. ئەم قسەتیە یان هەم بس ئەی نا وە دوا هەدو بردە. وە حکمە. کوڕم وە ناو چەو بایسە تا هەتن و 5 دینارە تا ڕانەوتی دەسێ پێ وەژێ سە، بوتای هەیە 5 دینارەکە. وت خۆ زانێ. خۆدان طفولەتدان وەلەو فریا نەکیشاگە لە خانەقین ئەو ژن لە ئەوەلی منەوە هاتینە. من لە مەدرسە نوێم لە بەغداد بەس حیاتدان لەورە ڕەغم سعوبەتی سەختی و بەس لەورە لە خانەقین ڕەیون و لە لۆلە مەدینە و ڕەغم سهولەت مەدینە، کامیان فەضلەکەن هەر سەرەکیدان؟ ئیسە تا ئەوسا. ئۆستە و هەلعانیشە، هەلعان ئەگەر بەدەنە پدان ئەشنە و دیارێ خانەقین ئەجبدانە کاوی. منم ئەوەل یەک چم. سوالە، ئەی سوالە چوی کەیدن؟ ئەی سوالە. یەم لە قەسی نیشمێ. ئەزانم، ئەزانم. ئەزانم بن فکردان، ئەزانم چەسە. ئەکی سەد لە سەد، ما ئەگەر حکومەت دەرمان نەکردا وە زۆر قەتعەن نەتاناتی من. نە ئیسە کە یە 50 ساڵە هەمە بەغدا، ئەگە ئەوەڵ ساڵ لە لیم بپرسیاتا یعنی 50 ساڵ لە بەغدا و دیا تام نێری چو 5 ساڵەگە لۆ 6 ساڵەگە لە خانەقین. وەڵا تەشبیه درستی کردی خوێ، واقعا هەوەی جورە تواسم بیشمێ ئەی 50 ساڵە عادل ئەو 5 ساڵ، ڕەغم بێنە ئەوسا عەوەز و شەکەتی و سەختی و کل چشنەتی بی، لە دوای ئەی 50 ساڵە بالعکس ئمور مادیمان خاسترە، حیاتت خاسترە. بەس نە تامەوە نێرێت، ئەو 5 ساڵ عادلی 50 ساڵ. 5 ساڵ، 50 ساڵ، من یە 70 ساڵ هەم، 69 ساڵ هەم لە بەغدا، وەڵا یمکن لە 55 تا ئێستا چەنێ، 70 ساڵە کەم. 69 ساڵ، 69 ساڵ. یە 69 ساڵە هەم لە بەغدا، یانێ زکریات خانەقین هانە لامان شکلی ترە، یانێ یەکێ تر بیاتا سەوی خانەقین لە فکری نەمنی. ئەبوو ڤیان، هەلعان ئەگەر بمەناتا رێ یا ڕوێل شەریکێلەگە هاتن هن نەفتەگا و خەبیرێلەگە، خانەقین چان، ئەگەر تا ئیرە ئی وەختە بمەنە یارات چان هەلعان چێ؟ سوال خاصی کردی. چان هەلعان کرد خۆمان مەتەخەیلێکە. نان دەسە من ڕات چیشتی وشم، کرد خۆمان قسەر خۆش دروشی چیە پدەر وەڕام نەدەرکرد غێر شەریکاتنا. وەختی نییە دینەیان تواس خلاص بوو، موەظەف و عمالیان گشتی نەقل کردنە ڕا بەغدا. نەقلیان کردن، ئیمە نەقل بیم، باوگم لە نەفت کار کرد، نەقلی کردنە بەغدا. نەقل کردنە بەسرە. سیاسی بی قەضیە. تەهجیر نە؟ سیاسی بی. تەهجیر. مەسفەگە دی هەرچی منتەسبین میسال دونی ئاڵخانەقین قەدیمەیلەگە گشتی لە نەفت کار کردنە و هاوردنیان ڕا بەغدا. ئەبوو کاک فرەید، مەسفە خڵاس نیە و مەسفە ڕە خڵاس بوود. مەسفە خڵاس نیە. عەقدەگەیان خڵاس بوود. عەقدەگەیان خڵاس بوود. ئاها. خو شەرکە تر تێدە شوون، یا شەرکە وەتەنی حکومەتی تێدە. ئاها. ئەڕا خڵاس بوود. خو داخە حکومەت عێراق گرتێ دەس. ئاها. وەختێ ئەنەیان مەفروضە خاستر بوود. خڵاس بوو، حکومە عێراق گرتێ دەس. مەفروضە خاستر بوود. حتا خوبەرا گشتی عێراقی بین و هن کەنعان وەجدی، کەنعان وەجدی وتنە پێگان. لازمە، لازمە تەوری بکردان. نەک خۆی، ئەوێ تەنها خراو خاس بردنی. تا هەفتاگان خاس بی. داخە سەدام فەلشی کرد. ئا. بیا حربەگە ئێرانیش و قەسف کریا و هن بی. ئەو فەلش دی، چە نەکرد؟ وتە یە تەسریح یە کریە. بەس بۆ یا بە، لاوەرێ معمەلی تر بە. شەریکات عالەم است دەست ماش کەیت یە معمەلی کە. یعنی یە چەش مەفهوم، ئەگەر وێ وەضع اقتصادیە چانە لعان یمکن خانەقین وە تەنیا دەوڵەتی بی. ئەگەر خاوەن تەتەوەرە. ئەگەر خاوەن دڵسوزی بیاتاگە ڕا خانەقین. راست، راست. ئیسە مەسفە هاوردن تەکنۆلۆژیە تازە. توێنستن نەها بانزین و نەفت دەربکەن. توێنستن روین دەربکەن، گریس دەربکەن، چشتێلی تر، روین سیارە دەربکەن، روین مەکاین دەربکەن، چشتێلی بکەن. لێن تەتەوەر ئیسە شکڵی ترە. ئێ بانزین ئێسە، ئەوسا یێ بانزین بی، ئیسە بانزینە بی شکڵە. یە محەسەنە و هەنە سوپەرە یام یە چەسە. کاک فرە، ئیمە مهم لامان، مهم لامان ملەتەگەس. مەدام ملەت هەر دڵسوزە، ئەیە مهمە. وەختی لە شارع ڕی کێدن، جگار نیەخێدە ناو شارعەگە. وەختی زباڵ مازبان نیەخێدە ناو شارعەگە. دووس پاکی درێدن، ئەوە لامانەوە مهمە. باس خانەقین جارێ مەنێ، قالیچەمان هێما هە خانەقین، ئەڕای رووژی ترەک، ئینشاڵڵا مینیمە خێر و سەڵامەت. ئینشاڵڵا. دەمدان خوەش بوودن. ئینشاڵڵا. دەمت خوەش.